Ani mano bono khe bsa rao no bikhe ye chesta khe ye bebosta khe tui mai nai brouh nai ou. Hing khe nang no pho are hing no kchaih ja o na khe. Ni bsa khe kmang mi. Akhe tui khaih lai thanng no mai nai ha bsa khe. Tui khaih lai thanng mi. Aro brouh baithang bung ya. Akhe no, abo ong ba ye chesta ma khe o. Nang no kma kchaih yo pha bono khe. Abo ong khe bikhe bikhe ong nai kau pho sungchu ou. Nang akhe khe mai nai de, khe mai ya de. Hing khe nang akhe tabo khe ye mai de maiphi nou, abo dei rao no. Press meet hoite khe ni bsa no mane bar de khe ri jani hing kau ha. Akhe tui de tui khlai mai no. Tui de tui, mai pherao de tui mai no. Nuhsao ma ba. Ai bsa no thang kaham khe nuhsao ma de jamai ni kau ha. Abo hing no. Khe ni bsa le broi de kla de? Broi. Mung khe Radhika hing yo. Mung khe Radhika. Khe ni bsa taoh mang tham sing yo. Akhe khaih tham no ha. Khaih tham no ha. Kla tui no khaih tham. Tre keha kla bai khaih tham no ha. Khe abo no ma sam no ha. Bsa tui rao le takhunoi ka ja o, houhgra khe youh ha, khe taoh chrai khe chini tino. A tong ja o. Bsa kla, kla sroh de mang noi? Kla. Khe taoh, bini bsai rao le kmai phi tong ha la khe? Akhe bsai pho tma saja mai ni. Tre. Thang khe ba, ba khe no khe nai ga nai, tma khe akhe no souh nai ga nai. Mai de mai bi phi ja no hing no sa ja tong ha na bung pho. Tre tma sa mai ni bsai pho. Bsai khe are hing sa tong ha. Uchih ha, bi ba bi, bsai ba bsai. Khe jodi se, taoh, bsai yo, abo khaih tham hingmo, mo sma kla bai hingmo. Abo kla ni mung le kma phi khe mai de mai? Kla ni mung khe Subol. Subol Hussein. Hussein. Subol Hussein. Subol Hussein hing ou. Bini para le khe tui yo phi? Bini para khe ma tang, ma mung, ma para. Lebasora, Lebasora. Lebasora no. Lebasora panchayat khe, ojang ma tang para no ha. Hing khe ma sungphi nai ha. Prothom khe bekhe sni ye bung le direct khe ro, khe phlak khe manoi rao kho dei khau tram phi thanng mi bung bekhe. Abo no phuh chiro sasi jana rao pho de mailai phi. Ma ya chung le ha para pho sisa le chalo taoh nang phaimo khe to jang na jang na ong tong ou, hing khe sarui phai sasnoi. O brang phai khe se. Ong nai, abo chung khebu mobile bai sasnoi ma khe pai tong hing phone hoihkhlai nai, asa sung nai. Khe abo dei no ong khe brang le auto le chalao pho, abo mosoma chalao o. Driver. Reserve la pho la ou, aro para khe boi pho boi ou, akhe khna ou, ade na koi. Ro nang para wo boi phai ou ar se. Boi ou, bung khe akhe pa zaga se phai ou, phai pho. Aro pho nung pho, akhe no ong nang thanng ha. Abo no him no ha khe no ha. Khe taoh, nung sa nang thanng ha. Aro ro khuru nung phai ye nang thi yo je maimo, emne kaham khe khalas khe tongphaimo. Aphuru le abo taoh bsai yo khaih thanngma broi bai le. Sasi bahai re kma re khe emne tonglai moro kma rao le. Akhe na abo no chung no si ya. Khe mare mo nu le nuh ya la le ne. Nuh ya, nuh pho nuh ya, sibo si ya na koi chungba asuh mela misi khebu tong ya khe. Khe mobile khe taoh, bsai ong thi pho tong ou. Kroi de. Kroi no. Skang phuh se bo khe ya huh wo. Skang phuh le khe taoh bo no abo nang naima bo no. Abo no. Skang bo khe ya huh khe mobile ajang klang thi pho jang jang pho tong ar sa na. Are tong ou. Khe sabi le emne mobile bai de salai ye onglai man ha ong de. Akhe mobile bai de ong ha. Bo ai de ong kha chung khe si ya bo no khe. Brang ma bi khe ba onglai ha. Abo no si souh ya chung khe. Khe taoh, ma mung khamo abo je abo mosoma kla hingmo? Subol. Subol. Subol Hussein de. Subol Hussein. Khe bsai ong khe? Radhika. Radhika Reang. Reang. Ma mma hing ya phi? Aditom mma. Aditom mma. Bsa khe knoi mma. Kla bai kla. Kla bai kla. Khe taoh bo bsa rao le bekhe tongpai phi ja ta? Tongpai ou, ta mpha bai khe aro tong ou nouh mruh ye. Khe taoh khe abo tre khe achrai hingmo le, emne bsa boi so abo rao kma rao le chá tong kho. Waiba khebu ka khe, bsa knoi rao ba, waiba khe chá tong ou, sidi rao khe, hing khe ka wo, ong tong na. Ba khe dai di thaoh, mphuh kroi jang tongnai ha na. Khe khathang khe kasa wo. Kemne lang khe mphuh rao le amung jang thanng kma, abo dei rao pho se sung. Abo le sung ya khou. Sung ya khou ne. Sung ja ya khou. Akhe bung pho being salaimo mchi sa tong ha ba. Are sung thanng ya khe. Khe taoh nung bsai no jodi se, ro tongmi pho si ya khou ne? Si ya khou. Si ya no ha, si ya khou no. Jang thanng mi, ro tongmi, boro zaga tongmi. Emne mobile phone rao le call rao le khe nai ha de ha bo klanthi yo. Ha ya, ha ya. Rong ya. Rong ya. Ha pha ya. Rong pho rong ya. Hoih si, hoih si, hoih nai khe. Tower mai ya thanng le line pho mai thanng ska sumoi sumoi. Hoihsing hoihsing no mobile switch off se brang le. Switch off. Tre brouh le nang ya di slai tom sung to ha. Mane kau khe. Kha tumo no mai nang thanng ba tre bini manang phi nai abo dei kau phai thanng na khe. Khe taoh wo, khe taoh wo bsayouh. Jodi se kaham krung khe nung uchih la hema choung ne, rutu ye. Ake are no ma choung ja ou. Khe taoh, jodi se nini sayouh phaiphi khe nini chamari le uchih la sopnai, nouhkhong, khong deingphi ba ye khe, bo tre oino kla bai khe thanngma rao nang tre nang ya deingphi, abo dei rao le nung le khe de khnaphi ha nini chamari. Ake abo pho khna ya khou. Ake khna ya no, bung pho phai tong ou. Ake dar no tong ja khou, bung pho sa pho sa ya khou, bo dei rao no ba. Arpho phai khe la sonai koi nai le hing phi. Ake salai ya khou le chung pha bo dei rao le salai mai ya khou. Salai mai ya khou. Ake buju se onglai mai ya khou khe. Ro tong mi se sigra kho ba. Ro tong mi se sigra khe bono taoh bo dei mano le akhe le salai se tonggra mai ya khou tong ne. Bono kau rao no le khusa se. Brouh mai phuh se, jeba kau nai phuh se. Brouh mai phuh se bung la sonai de, la nai de, la ya de, la ya khe chung pho ma ting ja nai ha re na kau abo ba. Te batma. Khe taoh je nung nini nouhsing kho wo je nini bsa tui kaham nosto ong thanngmo. Bono nung kma hing ye bo media personal tei khe nung kma kchaih chu. Nai tongnai jati gusti kaham rao no. Ake kchaih no. Ma sa no ha. Jepho kchaih ye, jepho tui ya ma. Je nuhnai rao pho rom ye tui ya ma. Hing no kchaih no ha, abo dei no ha. Jepho, chung le ro himbu si ya ba. Si ya ba. Je nuhnai jora pho sa naichong lai ye. Naichong ye. Bo video personal dei khe nang kau kchaih pha na ne. Ake nare no, abo no. Kau kchaih no ha. Khe ro pa no hing se si ya, ro hing se si ja ya. Chung thanng ro tuh bu si ya khe. Khe khupho no mai ya hing khe tei yo. Acha khe ro tong ni si le si ya no, mam khe abo ro sampha sanjak le nang baihkhlai de, naithuhlai le nai de nai ha. Ro le kroi kha. Ro le tom ha wang se si yo, ro le jepho thanng rom le. Mobile location khe khe. Kolkata, Howrah wo. Abo kla ni number khe kai nai ma na ne. Abo khe. Kolkata, Howrah souh mi hing sa ha. Aro souh mi sa ha. Abo no. Khe jepho taoh nung se no la hema. Chesta. Chesta. Jepho. Tang khe muhkhang souhma bo se nini keha naimo lama ha na ne. Rong ye pho. Kaham kaham khe no tei biama. Hima choung mung ha na khe. Bo le keha khna khaukchima kau thanng o mami khe tribal bai tribal, Reang bai Reang sa khe kri nang pho no bini jati bai khe kri tong nai se. Abo pho abo pho swung ya. Khatung khabai tena thanng pho no bini. Sa ya dong ha, kaham dong ha, si ya le khe abo no. Bini kaham khe khe hing de tuinang ha pho si ya. Si ya abo no. Abo dei rao se khe ne. Abo dei rao pho ma choung o sajak ba. Hing khe je thanngnai se, je thanngnaima se kri ya, lachi ya, kaham yag de tha kha. Khatung lai de jepho are si ya de ong kha. Abo mchung khe, kaham kaham khe, kaham krung khe tei biama no chesta. Abo jepho, bal thanngphi khe abo pho cha ya, tre. Bo chini keha, jati ni berai hing ye sni yag tongmo ma, je zaga wo. YBA hing ye je zaga wo sni yagmo. Khe borao no phunung sa ni, mkhu dei khe sa, ni kha bai khe kau kchaih mai khe sa han nai. Ni sa yag baoh wo. Ake kchaih tong no ha re hing ye. Abo dei rao khe chung bu sisouhpai ya, rungsouhpai ya ba. Khe taoh pho borao no sa sa sung ye, akhe khe da, akhe ksouh di hing yag ba ye. Ma salai mi se kau pho taoh pho, akhe, aye si ya, are khe. Mai bu mai ya ja ya khe, bo dei rao no ma sa ya khe, ma ku ya khe, abo dei rao bo no. Je jon brouh no pho. Ha yag ma tong si, jepho bo dei ma khu pho sa ye rong ye tui mai khe hing ye no ma sa ma. Asi no, je nung kchaih chungmo kau je, ang kchaih chungmo kau. Jepho kaham krung khe nuhsao ma, nuhsao ma. Jeba khe laiga pho no, souhphai paidri ong ye khe, salema pho, je kuletma pho, jepho kaham krung khe no rong te ma, khe bebosta ong laiga di hing kau no. Khe taoh bo jebo dei khe tham hingmo, abo je, mosoma mo. Khe kla bo bung no le nang thana rao kma rao thanng ye complain kma rao bo le ri de nai ha. Ri ha. Ma kauphi saphi na pho ri. Khe brang mai saphi aro PS ni brouh le. Bang pho ron nai, malai khe. Tong ya. Abo dei no ma sa, brang pho sa ou. Ron nai chung pho. Chesta khe nai. Phutu rao kma rao ri ye kaham khe le sni ri khoi na ne. Pa ri pa. Taoh no phai ou. Khe jepho ni hing khe, ni bsa no kaham khe, kaham khe. Taoh brang no pho sa khrimo na no ho. Jepho bala ni bsa ni mung khe? Radhika. Radhika Reang no, tui khe ye, Rom Teima. Bo se nini keha kchaihmung ma. Kchaihmung, abo no ha. Acha, ang khe ta skang nini snimung no sa rimai khe chanai. Aini mung khe Mani Reang, ang pho ro Mongol Singpara ni. Mongol Singpara ni. Khe nung le keha, buktui ma mthom ye tang sni ya tongphi ma, abo dei rao pho sa, bodei khe ma tang nung no sni ya tongmo rao, buktui dei ma lama rao hing tongphi, abo dei rao pho de tongphi nung pho sa, porichoi rimai khe hamnai, media thing khe. Ang no khe ro chini para ni, Mongol Singpara ni, joto ang khlai chrai houhgra rao bai. Ang no khe ro ni tuiphang hing ye, YBA ni tuiphang hing ye chung tep mi. YBA ni houhgra. Khe Korbu region khe vice president hing khe tep mi, ang no khe taoh jora wo khe. Korbu region ni YBA ni khe vice president, khe ro Mongol Singpara khe houhgra thaoh president. Houhgra thaoh president hing khe tep mi. Chang khe taoh wo je sa thanngmo, je bo jang mama ni, bsi kma mi hingmo ma. Bono nang para dei khe le, emne YBA torof thai khe nang meeting rao kma rao khe ye, burdi ardi rao de lalai phi ha, kma burdi rao pho sa sa ye khna le nai ka, sa ye khna ri ka di, nung pho. Taoh ni jora le, burdi ardi le ma pho chung pho salai mai ya kho. Hing khe, nang sari sing chung pho chini YBA ni bo sa kauma salai ni, achouh ni salai tong khomba. Aphuh se samai nai, taoh ni jora le maha chung pho kauma pho thunglai ya kho. Hing khe chini pho nang sa khe khe ga di, hing yamo bo chini pho souhphai phi ya kho khe ba. Lekha potro bai khe bo souhphai phi ya kho, chung pho maha pho no khe mai ya kho bo ni ma rao le. Bo le keha mami khe taoh wo je khroh khe mai bi thanng pho no, taoh kaham kaham khe mai bi pho no. Khe bo rao le nang de bono keha para ni phi ye, keha phrungmung kaham de phrungsonai, ya khe tre tre chudron yak rao de ri phinai ya bo rao pho sa. Bo le brang si se tong ou, para ni chudron phi de ri nai ha, chini phi de ri nai ha, bo le chung si suh ya kho. Je mai thang mai phai phuh se, mai phai phuh kau se ong nai bo rao le tang sing tongmai ya ba. Chung se khe nai, chung se khe nai hing le. Khe taoh je nung bo kma mung khamo bo khaih thanng mani, Kaupui Ram se. Radhika. Radhika, nini hanoma je uaingsa kla, kma hing khamung? Subol. Subol Hussain. Subol Hussain bai je bini pho bihih le rao tong tong phi, boi pho tang sing phi, bihih tong ne. Sang khubroi kau, tamo te sing dia pho. Bini Sa ri ya yo pai tong ste se pho bihih tong kho ne. Nouh ha thai rao simo khe direct bini pho thanngmai yong na kang. Aro school sang Hing khe ata taoh ong ma sung phi nai. Jodi se nang ni YBA ni torof thai khe brang no keha bini jang hanao ni, hanao ma to kma thanng ha. Khe bono tuikhlai rema le nang no YBA torof thai khe kma bre khe burdi tong phi, abo dei rao pho sa sa ye khna khe di. Buktui de mai dia rao phai phi ja. Taoh jora le mpha khe chung no hing yo, chung le kma pho sanai kri phi ba. Nang le YBA mthoh ongkha tongba nang dol dol rao no, je kchal che kchal te tongnai rao no, kau wo Delhi tongnai, Bombay tongnai, Kolkata tongnai, aro nang tong khe nang dol rao no sa sari phi ga di. Bo photo rao sa hoih ye, ajang thanng phi khe nang sa ron sa ga di. Ye ang no khe asuh sungphai ou, hing khe ang brao no sari ha, chini ro Korbu region ni member no Kolkata pho tong phi ba keha le. Hing khe bung bai kauma salai nai khe bung khe sa ou, ang pho taoh le somoi slái ya, ang bai ba nai le nai tongmai ya, bang sang chouh hing ye bung khe aro le bung bai le asuh jora no thaoh le, hing khe chini Bengaluru region tongnai rao le, chini Bengaluru ni president bai pho salai no, bung no pho message le ri ha. Bo Bengaluru ni president bai pho salai ha? Salai ha, bo khe kla ni photo, bo khe bini photo, akhe khe thanng mi. Hing ye bung no message ri le ha. Jang central no le hoih di hoih le ha, Ajit sir no le? Central no le hoihmai ya kho, hing khe tre ro Delwai region no le ang ri nai ha bung no le. Hing khe je taoh nang ni bo Korbu region ni ano president mo, HD Mol sing sini tongnai ha. Bung no nang message rao je khe le ha ba sa de khna ri ha? Bung no le message ri ya kho taoh jora le. Sa pho khna ri ya kho? Sa pho khna ri ya kho. Hing khe bung le si ya ong tong ba de sing sing tong phi ha, ya khe kma bini le kma burdi abo dei pho sa ma, sa nang bebosta khe le nai nai na. Abo chung klái khe salai nai na bung bai pho. Achang khe tre taoh bo je nung keha ro para ni houhgra ye, juaing thouhma ni houhgra hing song se tepmo YBA ni hing ye. Nung no keha houhgra hing tuiphang khe tepmo ba. Khe bono nini burdi ardi dei khe bo je ano ma khaih thanngmo, bono bar khe remo no ni idea wo le kma bre khe phai phi? Aini idea wo le ki, taoh wo le bung, nini choungmo ma wo, taoh wo le bung khaih thanng ram ba. Bung pho jodi bo bini, bo brung nang thanngmo sim rao bai nai yang tong pho, tini rin slái nai, sim slái nai tong mi pho. Bo message no nuhphi khe ang bung no bo se kchaih ou, kaham kaham khe. Jepho dera thanng phi mba, tma khe phi mai sini. Ang tre uha aini no se thanng ye, aini bihih bsa tei bi se tang chálai phi sinai. Hing se mkha pherao se phai sini, ang bung no bo ma kchaih ou. Hing khe haya boiti se khaih thanng le santi le ong nai ya, ro mpha, ma mpha no bera khui le. Bung no ang bo message se kchaih ou. Asi kchaih ou na. Bung naisao nuhsao tongnang pho kau wo. Bung bo video no nuhsao tongnang pho kau khe. Maha nosto kari khe man kau ya. Mpha, ma mpha kthang tong kho, bsai kthang tong kho. Abo pho kha tong ni kha suh de, budi ma tang di hing kau ha na ne. Bodei akol bera di. Bodei akol bera di. Mana khe dera, mnusu le dera phi himba. Dera ya le kroi ba. Dera brouh le kroi ba. Mtai pho se grohon pho tongmo ba. Taoh he abo, kla ni mung khe? Kla ni mung khe Subol Hosen. Subol Hosen, bini khe bsa khe chika? Bini khe bsa mkhu broi. Bsa mkhu broi. Bsa khrouh broi mpha. Bsa khrouh broi mpha. Bai khe broima khe? Broi khe bsa takhu noi mma. Bsa takhu noi mma. Khe tre nung, bo media torop the khe tre kau chaih chimor de tong? Paithohmo wo. Tre chini joto all India ni chini YBA tongnai rao no ang bo sakcha inchu je bo news hoite bo sapa wo, bo video wo sapa bai, klan sapa bai, broi sapa no nuh khe brang je tin tong pho sa naisaogra di. Jepho brang no thang thang khe rom ye no pherao ri metma. Asuh nangkhruh ga di hing ye chini joto all India ni YBA no ang bo saka bo. Joto no khakchang.